Esisiak lu kolo osomero kalo Saint Elizabeth Girls SS, agiar okaru lo elukumit 1995 kitoni 2011, kesi opotu kitojokasi atukokin iboro kec idis kosodete adolokin na apolokinit esomero lo aparasia kec, Mary Machulet Amado Ariokot kanu aimor aiyalama kec ka aijaikin amuno nejai ŋesi kanu aitodikin ŋesi ebe iswamata kolo jokan noi aipepeun kesi. Scholastica Apolot ŋesi eŋarenikit esisiak lu. Ibuti iso lailo anu adumun alimokin ŋesi ebe iyalama iso noi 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 nu obu ŋesi iswamai iso, atitiŋ ake, atitiŋ aiŋarak, aitiŋakite iso dus kapa, asubit bala ike idwe kapa. Nes eurut iso iyalama iso noi. Esomero ŋon ŋes obu isisianakis iso noi, ipunu kamutu akorida. First day we reach school, ebaka iso alosit aibok acok. Mam sici ipedor aibok acok. Konye through the school apotu sesisiautu akora ebo, aibok acok, aira ikito. Actually kopan osomero kosi ikito nu ebuaete nu epolok kaŋina iso lupolu ŋesi irait. So imina iso esomero ŋon, kede kosi motto da ebala, whatever you do good, do it well. So we try to do whatever we would do, do it very well. That is how we succeed. Kotoma pibunti side kojokin nes amina aicor iso bala dabon ebaka pesur sirijaljalaikinos. Tomorrow is your future. Ebeit esapat mam kiŋarenikis, nes lobodo soda aicasitanita. Do ten wanyi iso ŋaren nekosi, ŋesi kidol lolosa atemar iyalama. We used to be very stubborn, and we always remember that we had someone who could push us, we had someone who had love for us. If it wasn't for her, then it wouldn't be easy for us to be where we are today. I did education. I'm a teacher by profession. I'm happy that that school made me what I am today. I'm a teacher. The head teacher of Saint Elizabeth inspired me to be what I am today. I'm also a deputy head teacher of a secondary school in Serere. Konye do amojoŋ kotoma aiyalama ke na epol abu imala lo Asuban kobala ebe. Former headmistress, Kiduku Girls Secondary School, from 94 up to 2011. Apotu akioleleuta eoŋ naarai nageun aŋ aitopoloun kes arai idwe lu adisiak noi, icie toma kes epalioko. Do do eoŋ ajai eoŋ amuno nejai kesi ebe karai da ipalioko, karai da ikote ai, they are going to make the greater Uganda, the future mothers. And indeed today edokitos ne, apotu eoŋ kioleleu taanyun ebe abeit abeit idwe lu etopolouno eoŋ kesi lu, erai kwana kesi aŋor nu epolok, ejaas ofisin nu epolok, konye at that time arai ajiun kes ajaikin ebe where you are going is a better place than where you are now. Kanuka TV East, Solomon Eramu, ko Kapelebyong District.